السلام علیکم، بلوچستان میڈیا نا سنگت آک، دا ٹائم انا کرے نن چلتن اٹن اور کرے نذیر کرد صاحب نن تو موجود ہے اور حکمت جان ہم نن تو موجود ہے۔ تو منہ وخت مست نذیر صاحب اس تو نن اسنہ کرے اسہ سروے اس مسک مارخور آتا حوالہ ٹی۔ تو بھاز ہیت کپرہ، انتئے ہیت آتے کل ای نذیر صاحب ءِ ایتوہ تاکہ اونا بارہ ٹی۔ جی نذیر صاحب، ہندا سروے نا حوالہ ٹی گڑاس پا سنگت آتے۔ خیرجان صاحب، نن نما بھاز بھاز مشکور ان کہ نم ٹائم کشارے اور ننے بسرے دا قدرتی اسہ جنگلی ماحول اسے اور دا نیشنل پارک نا تحفظ نا حوالہ ٹی اور دانا پروموشن نا حوالہ ٹی مخلوق اٹ ہرا کہ آگاہی والا نم مہم ءِ چلیفنگ اورے اور نم تو ہرا حساب اٹ تعاون کننگ اورے، نن نما دانا انتہائی مشکور ان۔ تو سروے دا اسہ حصہ سے مینجمنٹ نا، اور نن دادے ہر ارا سال آن پد یا سال سال آ دادے نن کینہ۔ اونا مقصد صرف اور صرف دادے کہ نن دورین کہ مارخور آتا یا ایلو جانور آتا تعداد اخس ءِ، اخس ودھانے، اخس کم مسنے، اور ہنداتا زی آ نن بروکا اونا مینجمنٹ پلان ءِ یا اونا انتس کہ احتیاطی تدابیر آتا ہموتے اختیار کینہ کہ دادے مزید بہتر سے بہتر امر کین۔ تو نذیر صاحب، دن گڑا خنان کرے کلائمیٹ چینج نا اگہ پان، موسم تبدیلی نا حوالہ ٹی ہیت کین کہ دے پہ دے آ موسم تبدیل مننگ ءِ، گرمی زیادہ مننگ ءِ، تو نن بذات انسان ارن کہ اگہ جہاز ننے دیر ملپک، نن احتجاج اس کینہ، روڈ اسے پیش تمینہ، تو ہم سرکار بریک، ننا ہیت ءِ بنک۔ لیکن ای اسہ گڑاس دا سروے ٹی ای خناٹک کہ 400، 500 دانہ کرے دا مارخور اسہ دیر اسے بسرہ، دیر ئنا انتئے کہ کمی داڑے دا خاطر نا ارے کہ ٹویل خڑک تف، تو او حوالہ ٹی انت مشکلات نمے؟ جی، او دیر ئنا حوالہ ٹی نی تینا سما خیرجان صاحب، دا کلائمیٹ چینج اسہ عالمی او اسہ پورا او تھریٹ اسے پورا دنیا ٹی مننگ ءِ، لازمی نن ہم ہندا دنیا نا حصہ ان، او ننا دا علاقہ غاک ہم اونا لپیٹ ٹی مننگ ءُ۔ اور ہرا بے پری، ہرا خواجہ کمپس ملاسی دا ساہدار تا اور دا مخلوق نا ارے، او ننا خن نا مون آ ٹی ءُ۔ لیکن نن ہندا خواست کینہ کہ داتا کہ نن تو مستقل او ٹیوب ویل اس مرے، تاکہ دا ہر ٹائم کہ دا آف سیزن بریکک گرمی نا، تو باسنی نا، اوٹی نن دا دیر داتے کشان، دا ساہدار بے زبان تا دیر کے، تاکہ اوتا ملاسی خب تا، دکان نا کنڈا ہنپس اور کھسپس۔ تو نن دا خواست کینہ کہ نن تو اگہ مسہ چار جوانو جوانو ٹیوب ویل، جوانو جوانو پوائنٹ آتا مریر، او ہم صرف اور صرف جانور یا ساہدار تا دیر شاغنگ کہ مریر، تو نن مطلب او مشکل انگا وخت اٹے، او ملاسی نا وخت اٹے، تو اوتے بھاز زندہ ہم تخک تا اور بھاز اوتکا مددگار ہم مریکک۔ لیکن ارٹمیکو ہیت دادے خیرجان صاحب نی پاننگ اس کہ ہرا کلائمیٹ چینج نا تبدیلیک بننگ او دنیا نا حصہ، اینو نی ای نے دا گڑا ءِ باور کرفیوہ نے کہ داڑے نی تولوک اس دا کلائمیٹ چینج نا مقابلہ ءِ، داڑے تولوک اس دا جھر، دا بوچ، دا شام پشتیر آک، دانا گونک نا، دا درخت آک نا، دا اپڑس آک نا، دا اویک نا، دا کج آک نا، دا ڈینک نا، دا گواری درنیک نا۔ داتے نن تحفظ ایتن، داتے نن پروموٹ کین، دا اصلی کلائمیٹ چینج نا مقابلہ کروکا گڑاکو۔ لیکن افسوس نا ہیت دادے کہ نن دا شام پشتیر ہم گڈینہ، نن جھر ہم گڈینہ، نن درخت ہم گڈینہ، نن اوے ہم کاٹ کینہ، نن گواری درنے ہم کاٹ کینہ، نن ہچ اس سلپنہ۔ کلائمیٹ چینج نا اینو پورا دنیا دا گڑائے تصور کیک اور پورا دنیا دا گڑائے منیک ہم کہ اگہ دادے نن شکست ایتنہ تو اونا شکست نا واحد انگا حل دادے، ہراکہ دا ننا جھری بوچ آکو، ہراکہ دا ننا قدرتی درخت آکو نا نن داتے زیادہ سے زیادہ ودفین اور اخس کہ نن تون اریر دا صورت الحمدللہ اوتے نن تحفظ ایتن۔ تو یقین کیس دا کلائمیٹ چینج تینٹ کائک ختم مریک۔ اور دا نہ کہ دا ہندنو گڑاسے کہ دا ختم مفک یا دانا مقابلہ مفک، اینو ننے اللہ تعالیٰ ننے ہر گڑاس تسنے۔ دا اسہ بہترین و اسہ ایکو سسٹم اسے، اینو داڑے نی تولوک اس، اسہ مکمل و خواجہ کمپس نیشنل پارک نا سیٹ اپ اس تولوک اس، اوٹی ہر وڑ ئنا جانور ارے، اوٹی پرشین لیپرڈ ئنا ہلیس تو خواجہ کمپس ہر قسم ئنا پین کہیں میملز آتا قسم آک اریر، اوٹی چھک ارے، اوٹی ریپٹائل اوٹی ارے، اوٹی ہر گڑا اللہ تعالیٰ پیدا کرینے کہ اسہ نیشنل پارک ٹی مریرہ۔ اور ہراٹی اونا لینڈسکیپنگ، اونا بیوٹی ءِ، اودے ہم اللہ تعالیٰ داٹی پیدا کرینے۔ تو کلائمیٹ چینج نا مقابلہ اگہ نی کیسہ تو گڑا داڑے تولوک اس، دا جھری جھرے، دا بوچ ءِ، دا ننے بچفوئی ءِ۔ دادے بچفین، دانا زی آ کاریم کرین، دن پا کلائمیٹ چینج نا قدرتی نن مقابلہ ءِ کرین۔ اگہ دانا زی آ نن کاریم کتون، درخت خلتون، اگہ دانا تحفظ ءِ کتون، دادے سنبھالتون، کلائمیٹ چینج ننے ختم کیک۔ لکھ منت وار۔ یقیناً دنکہ نذیر صاحب اسہ ہیت اس کرے خلیغا نا حوالہ ٹی کہ سال اس مست خلیغا خننگا، تو نن خننہ کہ اینو پگہ اگر سوشل میڈیا اسہ گڑاس بریکک تو وائرل مریک تو مخلوق اونا پد اٹ کائک کہ بھئی دا گڑا دن مس، لیکن سال اس مست دا خلیغا ءِ سنگت آک خنار، ہرا مش اٹی کہ دا سنگت آک تولوکو ہمو ہیروز پانتہ نن۔ اینو اسکان دا ہیروز آتا حوصلہ افزائی، نما حوصلہ افزائی حکومت اس کرینے، دا سال اس گدرینگا ننے تاکہ ننا مخلوق کہ پابو ننے ہم خوشی اس مرے۔ امر سنگت آک؟ جی پا نذیر صاحب۔ جی تو بھئی، نی ہندنو کوسچن اس کنے آن کریس داڑ باٹی پاننگ کنے کپرہ، لیکن مختصری ہندا پاوہ کہ اینو امید ءِ کہ خننگان، اینو دا ٹائم اسکان سال اسے آن ود مستے، لیکن اعلیٰ حکام نا کنڈ آن ننے ہچو خواجہ کمپاس نہ انعام اس ملا، نہ ننے کس اس شاباشی اس تس، حالانکہ دا سنگت آک ہرا دا کنا گارڈز آکو، دا صبح نا وختی تارمہ غاتا پیش تمرہ، شام آ تینا ڈیوٹی کہ داڑے بریرہ، اور ڈیلی نا تا ہندا روٹین ءِ، نی اوتو وخت گدریفینس، نی اوتو رہینگانس، ای اوتو وخت گدریفیوہ، ای اوتو رہینگنگ اٹ، ای اوتو ہر قدم آ، ہر گام اٹ، لیکن یقین کیس حکومت نا اعلیٰ حکام نا کنڈ آن نہ ننے خواجہ کمپاس جوانو مراعات اس ملا، نہ خواجہ کمپاس ننے ہندنو گڑاس ملا کہ نن مزید دادے سائنٹیفک اور ریسرچ نا حوالہ ٹی دانا زیہا کاریم کین، دادے پورا دنیا ءِ نشان ایتن۔ تو دا حوالہ ٹی بالکل نن انتہائی گلہ دار ان، بلکہ بھلا انت آتان اعلیٰ حکام آتان، داسہ پن ہلنگ مناسب ہم افک، اور نن وفاق آن انتہائی، نہ وفاق تو ننے بالکل نن دا گڑا نا ننا یقین ننا جوڑ مسنے کہ ننے او ہچ سمجھپک، اور اینو ننے وفاقی حکومت نا کنڈ آن ننے خواجہ کمپاس ننے نہ خاصو پیکج اس ملا، اسپیشلی ڈپارٹ نا حوالہ ٹی نہ ہی موٹیویشن اس مسنے، نہ ہی ایلو ٹیمک داڑے بریرہ، خواجہ کمپاس دا نا وائلڈ لائف ءِ اسٹڈی کیرہ، نہ او داٹی انٹرسٹ ہلیرہ۔ دا اسہ انتہائی پریشان کنو ہیت اسے۔ بلوچستان نا وائلڈ لائف، پورا دنیا نا وائلڈ لائف، اینو نا افریقہ غان کم مفک، اینو نا برازیل نا یا ساؤتھ امریکہ نا انت اس کہ وائلڈ لائف ءِ یا اونا فاریسٹ آکو یا نا فاریسٹ کنٹریز آتیٹی ہرا پروٹیکٹڈ ایریاز آکو ہراکہ سب کانٹیننٹ انڈیا نا ہراکہ خواجہ کمپاس کنزرویشن اور مینجمنٹ اٹ ہرا اونا رول ءِ، او انٹرنیشنل لیول آ ریکگنائز مننگے۔ نی یقین کیس اگہ دانا زیہا ننے فنڈنگ مرے اور دانا زیہا ننے سہولت تننگے مرے تو نن دا گڑا انشاءاللہ ثابت کینہ کہ ننا ہراکہ وائلڈ لائف ءِ، نن پورا دنیا غان کس آن ہچو حساب اسیٹ کم افن۔ داسہ دا ہندا سنگت آتا ہندا غریب انگا سنگت آتے خیجان صاحب، نی ہم چاسہ تا، دا کل سنگت آک نا مونا تولوک، نن چانہ تینے، تینا دا کم محدود کم انگا وسائل آتا وجہ نا دوتے تے اور دا کم انگا آمدنی نا وجہ نا محنت آن ہم نن اینو داخس اودے پروٹیکٹ تسن اور اوخہ داخہ اودے کنزرو کرین تے اونا زیہا مینجمنٹ نا کاریم مننگے۔ اگر ننے زیادہ مراعات ملیک، اگر ننا سنگت آتے زیادہ خواجہ کمپاس مراعات ملیک، اوتا چناتے زیادہ مراعات ملیک، اور شیف انا داپار ایپار نا اخس کوچہ غاتیٹی مخلوق ءِ ننا اوتے اگر اسہ جوانو مراعات اس ملیک تا تو دانا تحفظ ولدا ہمیشہ ہمیشہ کہ سلیکک اور او پورا دنیا داٹی دا پریکٹس آک مننگو۔ اگہ ننے جوانو فنڈ اس ملے، ننے جوانو بھلو فنڈ اس ملے تو نن دنیا تو ہچو حساب اسے ٹی، ہچو لحاظ اٹ نن دنیا نا ہچو قوم اسے آن ہچ حساب اسے ٹی نہ کم ارین، نہ نن کم ان۔ صرف اور صرف ننے خلکنے بے توجہی اور احساس محرومی۔ یقیناً سنگت آک، دنکہ نذیر صاحب ہیت کرے، نن انتئے سنگت آتتون مسنن اور انتہائی غریب و سنگت اور ہندنو سنگت اریر کہ 6000 آن 7000 اسکان ہموتا تنخواہ کریر، لیکن کرے او دا مش ٹی کرے تولوک اینو اسکان کرے اوتا کرے ڈیوٹی تے پکا کننگ افس۔ اسہ تو اور ارٹمیکو دا ارفی نذیر صاحب آن کہ عید، انتئے کہ عید آن داسہ کرے اسہ دے سلوکے تو عید انا نما انت تیاری کو، انتئے نن ہم تیاری تے تسنہ۔ ای نذیر صاحب فون کریٹ کہ بھئی نن نے سر انٹرویو اس کروئی دفتر آ، گڑا تو ایلم نن دفتر تے افن، اگہ نے بروئی تو چلتن نا مش آ بر، ننا دامان ہندا دے، ننا عید ہم ہنداڑے کے۔ تو نن اوڑان ہرفین کہ عید امر منافرہ، عید امر ایلو کیرے؟ خیجان صاحب، عید نا دادے کہ ننا عید یقین کیس داسہ نن داڑے تولوکن، نہ ننے عیدی اس نا ننے غم ءِ، نہ سوچ اسے خلکنن، نہ پچ ئس نا سوچ ءِ خلکنن، نہ ننا گاڈاک۔ لیکن نن داڑے تولوکن، انتئے کہ عید آن مست ہم نن داڑے تولنہ، تینا سنگت آتے مختلف جاگہ غا نن تولنہ، تینا جاگہ غاتے بچفنہ۔ ننا زیہا بھلو پریشر اس بریکک۔ تو ہمو پریشر ءِ، ہمو خطرہ ءِ، ہمو خواجہ کمپاس ختم کننگ کہ نن دا کل کوشش آتے کینہ۔ ہمو سلسلہ ٹی نن داڑے بسنن، ایلمی کمپاس تون کوشش کینہ کہ ننا عید ہم ہندا جھر آتیٹی، ننا خواجہ کمپاس خوشی ہم ہندا سنگت آتتون، پین ہچ جاگہ اس افک۔ لکھ منت وار نذیر صاحب۔ یقیناً سنگت آک دنکہ نذیر صاحب پارے تو انشاءاللہ دا وار نن کوشش کینہ دا عید ءِ نن ہم کرے نذیر صاحب اور اوتا سنگت آتتون توار ایلو کین۔ بایدے کرے حکومتی سطح غا کرے، دا ہیروز آتے کرے، نم سپورٹ کبو اور ہندا حکومت سپورٹ کے۔ اگہ اینو دا مش، دا بوش، دا گڑاتے نن بچفون دنکہ نذیر صاحب پارے اور یقیناً نن ہم پانہ، گڑا کرے نن داڑے آسرات اٹ تولوک مرون، دا کوئٹہ شہر ءِ خنون اور مخلوق دنکہ پیشن ہم بریکک تو چلتن نا پن ءِ ہلیکک۔ تو اسہ نن کہ بھلو فخر نا ہیت اس مریک تو دادے نن بچفون تو دانا پن مروئی۔ تو لکھ منت وار ہم سر نما، نما کل ئنا۔ بھاز بھاز مہربانی سر۔